Hi. Aji amikhan Kukrun Nüngrü khan dusra din te toh gana hi kuri thake, hoile bi aji toh amikhan khushi nam pra mukbang kuribole ase etu pra. Sob manu pra bishi khushi pra sai dibi aro like aro subscribe kuri dibi de. Amikhan khabole nimite olop khata pra prarthana kuri lobo de. Etia khabole ase de, sob manu khabi de. Yo. Yim zat re. Shu za. Shi ma ta ko de. First bite. Bishi mitha ase de. Bishi mitha ase, sob manu khushi pra khabi. Ayin ju za. Eju ala kada mas ama dang lang ala. Hulu chokan. Bishi mitha ase. Bishi mitha ase. Tasty. Kero china na matsa khamcha. Aka pa pe hata sa. Ala. Bishi khabi de. Bishi mitha ase de. Ik khaila je. Mama sa, moi tu mircha lage. Ay, ina tsa. Ina sa sa. Tsa, tsa. Tir bi khabi, bishi mitha. Khali mungsu kha tu bhal nai, etu pra kholar bi khabi, guchi bi khabi. Bishi mitha ase. Thüma dong ani bido. Aro etu logo laga lasing ase. Bishi ngrap, ngrap, bishi taste ase. Crab, crab khabi. Thüma dong aka. Ngra khabi. Khali, khali. Kali rati pra bhat kha nai. Aji morning la bi khai ase etia. Ami to aji morning bishi kom de khaise. Etu khabole nimite. Mukbang rok de ase to na. Poila tu ami tel khai, bishi khai, etiya tu napare tu, hoile bi. Eneka na, mukbang kura time te, eneka khabo lage. Crab. Crab, crab. Kalan na ma. Ya, o muzuk. Za isa muzuk. Yu bale si nyam no. Achi ne sa. Achi ane kaka chika. Nyam no. Alo. Dubi khabole ase. Ani khülang. Kamsa kya? Tang ika. Ai. Muzuk kan seta. Mungkin ya tu. Apni khan bi ketia ba tu enika banai kena khabi, bishi mitha ase, bishi enjoy ase. Gaon te mungsu tu, enika suka bonai he bishi mitha. Kan jalan ke kamar sini ya. Masuk. Bilang sana ya. Itu santak lah. Mungsu tu ami kha nisina nakhai na ba na khana. Bishi khai. Moi khan bi khai. Hotdog, hotdog na bole de. Sop na khai le na. Na bole. Lo sa. Ini tak tuk akap tu tak kira. Akap tu tak kira. Nukapla. Kusong lapang. Yer bi bishi mitha ase. Nung ya na mba ya. Ala mba to isa sa. Sit jo. Da ta ka. Mongso khabi, mongso khabi. Thik ba khai loishe de. Last khai dibo. Jaldi khatam na kore. Ha, mungsu to mo thaba. Ito na iki kicho ba. Silang chang le pen lagi chukin kiba. Lo sa se tela hati to. Khai dibo lage. Khai dibi, khai dibi. Sob khabi. Etia to khatam hoise. Apuni khan last tak sai dia karne bishi khushi pai ase. Eneka hi ahi kena khai thakibo, etu pra sob manu bishi dusra din te bi eneka hi sai dibi de. Cho. Bye bye. Bye bye.